Oditè a RVM, on bèl bonjou. É wi, nou la ansanm an jòdi lendi-lasa, lendi 14 aou 2023. Nou ka kontinyé lèson niméwo 8 la. Maché silon pawòl-la é mèt lèspri a vérité-la. Nou ka kontinyé vèy osi, nou pa lagé pasaj-la pou nou sa gadé adan lèspri an nou. Éfézyen 4, vèsé 22 jis vèsé 24 la. Zòt aprann kè fo zòt lagé tousa. Lè ou vwè kè zòt ka konsidéré lavi a zòt avan, ta vyé nonm-la ki té ka lésé sé zété a'y la ki té ka kouyonné'y pèd li, pou chanjé adan lèspri a sèvèl a zòt, a abiyé zòt dè nouvo nonm-la, kréyé silon Bondyé dapré on lajistis é on karaktè ki sen kè vérité-la ka pwodui. Sa, sété pasaj-la pou nou sa gadé adan lèspri an nou. Mé jòdi-la, ka nou kay vwè? Ében, jòdi-la, nou kay vwè on chanjé lenj ki antyè, wi, on chanjé lenj ki antyè, ki vé di ki katégorik, ki total. Menm sé boug-la ké di'w, sé jenn boug-la, ki radikal. Mé konyéla, avan kè nou komansé, nou ka mèt nou tout antyè anba lòd a Sentèspri-la, nou ka priyé'y. Papa, an ti lendi-lasa, ka ou tini a di nou, dè ki jan dè lavi fo nou abiyé nou? Ki lenj fo nou woté, fo nou jété, é ki lenj fo nou pòté? Ou ka pòté on répons pou nou adan lèson-lasa. Wi, pawòl-la a pòté a nou tout. Ban nou dè pran'y é dè viv li, mwen priyé an non a Gason a'w, sé sa menm. Lè ou vwè kè i ka rakonté ankò on fwa istwa a séla ki ka kouté'y la ki chanjé lavi, ki mésaj ki enpòtan kè Pòl vé fè pasé? Éfézyen 4, vèsé 20 jis vèsé 24 la. Mé zòt, a pa konsa kè zòt aprann a konnèt Kris, si omwens kè sé li kè zòt kouté, é kè sé adan'y kè zòt ka aprann dapré vérité-la ki an Jézi. Yo aprann zòt a lagé vyé nonm-la, si a pa dòt kè mannyè dè viv-la kè zòt té tini avan sa, ta vyé nonm-la ki té ka détwi anba sé lanvi kouyonnè-la, é pou kè a nouvo zòt viv pa Lèspri-la adan entèlijans a zòt, é a abiyé zòt dè nouvo nonm-la kréyé silon Bondyé adan on lajistis é adan on karaktè a sa ki sen kè vérité-la ka pwodui. Adan Éfézyen 4, vèsé 17 a 19, Pòl té ka palé dè sé lavi pasé a séla ki pa té Jwif la. Pòl pa ka di, a pa konsa kè zòt aprann sé biten-la si Kris la. Olyé kè i di sa, i ka rélé sa fò. A pa konsa kè zòt aprann a konnèt Kris. Éfézyen 4, vèsé 20 la, ka fè yo rimaké kè yo tann Kris. Mé wi, Kris té ka palé, é kè sé dè adan'y kè yo aprann. Éfézyen 4, vèsé 21 la, oben dè li, adan vèsyon Tradiksyon Ékiménik a Bib-la. Pòl ka défann sa, lèfèt dè adopté on lavi kè Kris travay, ka sèvi épi èksprésyon-la, dapré lavérité-la ki an Jézi, Éfézyen 4, vèsé 21 la. Pou Pòl, ou pé pa tonbé adan fwa-la, si ou pa lyanné épi on konèksyon dè vou menm épi Kris, on konèksyon ki ka pasé tèlman byen, é ki vré kè yo pé di dè konèksyon-lasa kè sé aprann Kris. Nou ka rèkonnèt kè Kris-lasa ki résisité é ki lévé jis an sé syèl-la, ében, i vivan é i la èvè nou. Sa kè i ka aprann nou la, sé sa ki ka travay nou. Kon vaz-la, anba men a sala ki ka travay sé vaz-la. Mé a pa sa tousèl ki ka travay nou, sa ka travay nou osi, mannyè-la kè i viv la, modèl-la kè i bay la. É pou li, fo nou kenbé kò an nou, paskè i sé Sényè an nou la ki vivan. Kenbé kò, sa vlé di onèt. É nou ka ouvè sé lavi an nou la pou pran chimen a'y la ki débouya, ki adan lèspri a'y é adan pawòl a'y. Pòl ka di nou kè lèfèt kè nou adopté on lavi kè Kris travay é ki ka ègzijé twa kondisyon. Wi, dé kondisyon kè i ka dévlopé épi sé imaj-la kè i ka bay si sé lenj-la. Prèmyé-la kè i ka bay la, sé débarasé nou dè, oben détouné nou dè mannyè-la kè nou té ka viv la avan sa. Éfézyen 4, vèsé 22 la. Dézyèm-la kè i ka ban nou la, sé fè èkspéryans-la a on chanjman nouvo andidan an nou. Éfézyen 4 la, vèsé 23 la. Wi, pou kè a nouvo nou viv pa Lèspri-la adan entélijans an nou. É twazyèm kondisyon-la, sé abiyé nou dè nouvo modèl a viv la, adan afèksyon-la, pou pa di adan lanmou-la. Éfézyen 4, vèsé 24 la. Imaj-la kè Pòl ka bay la, sé jan-la kè yo té ka sèvi épi sé lenj-la adan Tèstaman pasé la, kon on senbòl a léta a péché-la. Tini plizyè tèks pou sa: Psòm 73 vèsé 6, Zakari 3 vèsé 3 é 4, Malachi 2 vèsé 16. Mé imaj-la kè Pòl ka sèvi épi la osi, sé ta sali-la. Ou pé vwè sa adan Ézayi 61 vèsé 10 la, Ézékyèl 16 vèsé 8, Zakari 3 vèsé 4 é 5. Nou ké li yonn ki ka palé dè léta a péché-la, é on dòt pasaj ki ka palé dè ta sali-la. Psòm 73 vèsé 6 la ka di nou, konyéla, ògèy-la sé kolyé a yo, é vyolans-la sé lenj-la ki ka vlopé yo. É Ézékyèl 16 vèsé 8, ki sé on bèl pasaj maké, i ka di nou, mwen pasé toupré owa ou, é mwen gadé ou, é mi tan a-ou i té la, tan a sé lanmou-la. Mwen mèt si ou on pan a wòb an mwen, an kouvè lèfèt kè ou té toutouni, é mwen angajé mwen a rété ou fidèl. Mwen fè on alyans mwen èvè ou. Mi sé sa kè Senyè-la di, Létèrnèl-la, é ou touvé ou kè ou té tan mwen. Wè. An tan-la kè yo ka rélé Antikité la, sé nonm-la, sa kè yo té tini anba lenj a yo, sé té on chimiz long ki té ka tonbé jous an jounou a yo, é on manto san manch pou pwotéjé yo dè solèy-la. É sé té menm biten pou sé fanm-la. Yo té ka pòté on chimiz long é on wòb. Sé kilti a Labib lasa, sé té dé kilti a on kontinuité. Sé lenj-la, sé té dé lenj ki té tini onlo valè é ki té ka kouté chè. É fò ou té gadé yo lontan. A, monchè, a pa menm biten-la kè nou ka vwè aprézan. Tou sa an vwè ki sòti, mwen vé, tou sa an vwè, an vlé. An tan-lasa, sa pa té adan abitid a yo dè tini lenj anplis. Kalité-la é èstil a sé lenj-lasa, sé té pou maké ki moun ou yé, idantité a'w, é èstati, pozisyon sosyal a sa-la ki té ka pòté'y la. Chanjé sé lenj-la kè nou té tini la, ouben ranplasé yo, sé ra kè sa té ka fèt. É sa té enpòtan. É kon di'w, a pa sa kè nou ka vwè adan pakèt kilti konyéla. Ében, Pòl ka imajiné kè chanjman a lavi lasa, konsi sa té osi enpòtan kè on chanjman a lenj, adan kontèks a prèmyé syèk-la, an tan a prèmyé syèk-la. Oti, mé oti diférans-la, diférans-la ki kapital menm, ki tini adan lèfèt dè aprann dé biten si Kris é aprann a konnèt Kris? É dapré mwen, aprann dé biten si Kris, sé dòt moun ki ka vin palé nou dè Kris. Dè pétèt biten kè yo menm tann dòt moun palé yo, di yo. Mé aprann a konnèt Kris, sé Sentèspri-la li menm ki ka palé pou nou pou di moun ki moun ki Kris. Si tini on biten ki vré, sé kè nou k'ay owa Bondyé, nou ka vansé owa Bondyé, kon nou yé, abiyé épi sé hayon a péché la, mé nou pa ka vin owa'y pou nou gadé yo. Nou ka alé a Bondyé pou kè i woté yo, pou kè i woté yo si nou, pou kè i lavé nou, é pou kè nou maché adan nouvo mannyè-la dè viv la. Women 6 vèsé 4. Si nou pa konprann sa konsa, kristyanizm-la i ka pèd pwisans a'y, é mésaj a sali a'y la. Kristyanizm-la a pa on rèlijyon ki ka di imanité-la rété byen kon sa ou yé la la, adan sé mannyè-la kè ou tini dè péché la. Non, mésaj biblik la i ka mèt chak moun o défi. Tout nasyon, tout gwoup dè moun, tout lang é tout kilti ki pé tini, dè ègzaminé yo anba limyè a sé Ékriti-la, é dè aksèpté kè Bondyé lavé yo, é kè Lèspri-la travay adan yo pou réjénéré yo. Adan lévanjil-la a Pòl la, i pa ka palé dè sa menm, on mannyè kè nou tini dè viv dè péché, ka ba yo on rézon, paskè sa ka fè pati dè éritaj kiltirèl an nou, ouben dè vizyon-la kè nou tini dè latè-la. Anfèt, tou sa ki péché ka fin pa détwi nou nou menm. Péché-la, i ka détwi sé kilti-la é sé nasyon-la, olyé dè soutini yo é dè voyé yo monté. É wi, pawòl-la ho, i fò, mé pawòl-la an plas a'y. Nou ka bout konsa, oditè a RVM, é nou ka priyé Papa. Wi, Papa, lenj-la, nou ka mandé'w chanjé'y. A pa chanjé'y pou apré sa woumèt li, non. Sé chanjé'y pou bon. A pa paskè nou ni labitid dè fè on biten kè i oblijé bon. A pa paskè sé sa manman, papa té ka fè ki nou ka fè, kè yo bon. Fò nou analizé tout biten dapré sa ki maké adan pawòl a'w. É lènmi-la, i ka di'w non, ou pé fè tèl biten. Ou ka palé nou dè woté lenj, déchiré yo si i fo. Mé dòt ka palé dè, é an ja tann sa adan chanson a yo, èskizé mwen èksprésyon-la, dè déchiré kilòt. A pa sa menm, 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 sa vé di on dòt biten. É zòt ja konprann ka sa vé di. Alòskè ou ka palé nou dè mannyè dè viv la, dè chanjé, yo, yo ka palé dè mannyè dè viv la, dè kontinyé a rété adan'y é dè ay pli lwen ankò, pli mové ankò. Tout pawòl kè nou pé tann, yo tini enpòtans a yo, yo tini imaj-la kè yo ka véyikilé la. Obò ki imaj nou ka baké? É ki imaj ki ké débaké'w dè la kè Bondyé ka di'w fò'w baké? Pawòl a moun, a pa pawòl lévanjil. Imaj kè yo ka pòté a pa oblijé imaj a sa kè Bondyé vé, a sa kè Bondyé ka mandé. É lenj-la kè Bondyé ké ban nou la, sé on lenj ki ké ka santi bon, on bon lodè. É kwè mwen, sa imajé, sé vré, mé on transpirasyon a lèspri ki pa ka santi, si a pa dòt ki santi bon, paskè sé bon santiman kè nou ka planté. É la, asiré pa pétèt, nou pé pa planté nou. É tout sé lenj-la, kè nou ka vwè moun ka pòté lenj ki poko menm fini, sa-la kè Jézi ka ban nou la, i fini menm, i konplè, pa tini pon fil ka dépasé, pa tini pon koulè ki pa an plas a'y, i si mizi. Mizi a lanmou a Kris. Mèsi anpil, Papa, pou bèl lèson-lasa. Mwen priyé an non a gason a'w. Sé sa menm.